Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikde 13, 2 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna second-na angni formula-ni gita ra·baenga, jemangan second-ko kal·na sika, na·simang kal·na gita man·gen mo. De, da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o baita kal·ana, mijalode 98 kal·a mo. 98 kal·a, second-ode 31 kal·a. Ian second-oba house repeat kal·a, first-oba house repeat mo. Na·simangna anga jumang first-o upload ka·atgipaon na·simangna jumangrangko aganatachim, mijaloba jemangan jumangko ra·a uamangde man·engnaba donga mo. De, da·ode da·alni isapo anga na·simangna angni formula-ni gita ra·baenga, jemangan kal·na sika, kal·na gita man·gen. Jemangan house ending-oni kal·na sika, angni formula-ni gita anga na·simangna pangnan on·atronga mo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola mo. De, da·alni isapo anga na·simangna angni formula-ni gita house-oni a·bachenge on·atna. Da·alni second-ni house-de. Da·alni second-ni house-de anga na·simangna 4-ko man·a ne. 4-ko man·a. 7. 4 aro 7. Ending-ni baitako man·ana. 8. 8-ko man·a. 5-ko man·a. Jemangan na·simang da·alni bako second-ko house ra·nakgiparangde, 4 ming 7-ko ra·bo, ending-de na·simangna 8 ming 5 mo. Ia house ending-oniko tari kal·ode, guti tari kal·ode na·simangna mingchigni guti gapgen. Skanggipa na·sima ianoniko 74 47 dake kal·bo. 85 58, 78 87, 45 54, 48 84, 75 57 mo. Na·simangni iano house ending-oniko jemangan tari kal·a, jemangan house ra·a, na·sima salantin ra·bo, jemangan ending ra·a, na·sima salantin ra·na gita man·gen mo. De, anga na·simangna pangnan house ending-oniko tari kal·chinaba ian chin dakata mo. Na·simangna house ending-oniko tari kal·na gutiko anga na·simangna mingchigni guti ong·kate man·a, ianoniko jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·a bijok. De, da·ode na·simangna jemangan da·alni isapko kal·na sika, kal·e nibo mo. Da·alni isapode anga na·simangna baitako man·ana. Pial nambarko mo, pial nambarko skanggipa na·simangna ra·baenga. Da·alni pial nambarode 55, 77, 88, 22, 66. Iako ra·e nibo mo. Jemangan ra·na sika, iako ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita mo. Ia 77-ko on·atenga. Ia 88-ko on·atenga ne. Second-na jemangan second-ko ra·na sika ra·e nibo. De, da·ode anga na·simangna direct number-ko on·atna mo. Da·alni direct number-ode jemangan direct number-ko kal·na sikachim. Da·alni direct number-ode anga na·simangna mingsa house-oniko select ka·e ra·baenga. 5 house-oniko mo. 52, 52, 53, 57, 58, 59, 59. Iako ra·bo mo. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita ia 58-ko on·atenga. Ia 57-ko on·atenga. Jemangan ra·na sika, ra·e bujok. De, da·ode anga na·simangna da·alni bako bon·kame hit number-koba ra·baenga mo. Da·alni hit number-o jemangan kal·na sikachim. Da·alni hit number-ode anga 8 house-oniko select ka·e ra·baenga. 86, 85, 80, 84, 82. Iako ra·e nibo mo, jemangan ra·na sika, ra·e nibo. De, da·alni bakode jemangan na·sima uniko ra·nakode, hit number-onikode, ia 85-ko ra·e ni, ia 86-ko ra·e ni mo, jemangan ra·na sika, ra·e nibo. De, da·alni video-de rangsan, nisiba sakantikon mitela.